เบิ่งงัวผู้ไว้สองตัวนะครับนะ ตัวนี้ คู่นี้ได้ 47,000 นะครับ ตัวละ 23,500 ถึง 140 ตัว 145 ครับ ถึง 150 ตัวนั้น 150 ได้คือตัวผู้ ตัวไหนสูง ตัวนี้ เบิ่งงัวผู้ไว้นะครับ เบิ่งงัวผู้ไว้ เขาเสียว 25,000 ให้เขา 22,000 ก็เลยถ่ายเปรียบเทียบไปกัน รถ 22,000 กันไว้ มามา เพราะแต่มันหนาเลยของหนา เดี๋ยวมีอยู่ในโทรศัพท์ เดี๋ยวเสียวให้เบิ่ง อ๋อเด้ พวกนี้หนังบางเนี่ย แต่งัวมีอายุแล้ว พาไปขุนเนี่ย อุ้ย แม่ว่าแม่ โอ้โห ตัวนั้นยาวอยู่พี่น้องนะ แต่ก็หนังบางอยู่ งัวพวกนี้ 3-4 ปีไปเลยมั้งเนี่ย สอง สามบัก สี่บักเลย สอง สาม สี่ 4 ปีแล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็ว่า 3-4 ปีไปเลย ตัวละ 23,000 จ่อยๆ ของโค้งเขาไปขุน นี่ เบิ่งถ่ายให้นะ โอ้ นี่ สองตัว ตัวนี้ 150 อยู่พี่น้อง อ่ะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ซื้อ 25,000 25,500 140 นะครับดิ กระดูกนิดหน่อยนะครับ เนื้อหลายนะครับดิ เวียดนามซื้อ 25,000 นะครับ คนเสื้อขาว 140 แต่กระดูกนิดหน่อยนะครับ เนื้อแน่นๆ เมื่อกี้นะครับ ในราคา 25,500 นะ อยู่กลางตลาดนะครับนะ บรรยากาศซื้อขาย มื้อนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ศุกร์ตอนเย็นนะ 145 หนังหนายาวพี่น้อง ตัวนี้ได้ 29,000 เดี๋ยวให้เบิ่งถ่าย 29,000 เบิ่งงัวผู้ 20,000 กว่าไว้หลายตัวนะครับนะ ก็เลยถ่ายงัวผู้ 20,000 กว่าหลายเนี่ย 29,000 บาท งัวผู้ งัวผู้ 29,000 มันสิได้สองเก้านี่มันต้องตัวยาวๆ นะครับนะ หนังหนาๆ กระดูกน้อยๆ ประมาณ 3 ปี มืดเนี่ยนะพี่น้อง มืดเนี่ย มาแล้วพูดจังนะพี่ ขายขายขาย ไม่เอา ตัวไรขายนะ ตัวไรอ่ะ ยัง อ๋อ ตัวไร 12,000 อ่ะ 2,000 ขายปะ โอ้ ให้ 42,000 โอ้ ขายเลย โอ้ ใจแท้ 42,000 เฮ้ย 160 บวกนะครับทุกคน 160 บวก อยู่มา 165 ได้ 42,000 ยาว เนี่ยเบิ่งตัวตนคักๆ กัน 42 เกียร์ไปเข้าคอกไว้ก็ได้ ตอนเช้าผมก็จ่ายเก็บ 40,000 ผมก็จ่ายพี่แล้ว ประมาณ 3-4 ปีครับนี่ ได้รอ ได้ยาว ได้หนา ได้กระดูกใหญ่เนี่ย 42,000 ซื้อเลยพี่น้อง สามตัวนี่ ตัวนี้ขาย 15,000 นะครับนะ สูง 140 พี่น้อง อายุบ่ได้เบิ่งครับ บ่ได้เบิ่งฟัน 3 ปีมีนะครับนี่ แก่นะครับนะ ซื้อ 15,000 งัวผู้นะครับ ราคาแรงดีนะครับ 15,000 เป็นเล่นะครับ เป็นเล่ นี่จ่อยยืนกะสิล้มเลย นี่ 15,000 ผู้นะครับ 2-3 ปีนะครับ แก่ๆ เนี่ยนะครับ ขนกะฟูๆ นะครับ เพราะว่าคันงัวมีเนื้อเนี่ย ขนมันสิเรียบๆ ตัวนี้ขนฟูๆ นี่ คู่นี่เขาให้ซื้อ 25,500 ผมก็ตีง่ายนี่ก็พี่น้อง ตัวแดงนี่ 12,000 ขายแล้วนะครับ เจ้าเดียวกันหลักซื้อนะครับนะ นี่ 12,000 ตัวแดง 125 นะครับเนี่ย ได้รอเนี่ย 12,000 ตัวนี้ผมตี 13,000 ก็แล้วกันนะครับ 137 38 นะครับนะ เกือบร้อยสี่ครับนะ ร้อยสี่ละตีได้ ร้อยสี่บวกลบเนี่ย ตัวนี้ผมตี 13,000 นะครับนะ เออ มันสิดีดบ่ ย่อยๆๆ บ่ยาวเลยพี่น้องนะ ผม 13,000 เนี่ยบ่ยาวนะครับ ได้ต้องสูงร้อยสี่ ต้องแก่ๆ เลยนี่ แถวคู่ก็กำลังสิขึ้น ก็งอสิเข้า 2 ปีนั่น เออ ได้หมื่น ผมตี 13,000 มาแล้วกัน คู่นี้ 25,500 พุ่นละนะครับนะ นิดๆ หน่อยๆ นะพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย เดี๋ยวคุณเป็นตัวหนังสือให้นำนะ คู่นี้ 25,500 นี่เล่ตัวนี้นะ ได้ 15,000 นะครับนะ ราคาดีอยู่นะ เล่นี่ 15,000 นะครับ อ่า ประมาณนี้พี่น้อง อู้ย ใหญ่ครับ เบิ่งเวียดนี่ เท่าไหร่พี่น้อง อู้ อยากได้ 50 โอ้ย ขาซื้อแล้ว ตัวแสบ ตัวแสบ ตัวนั้นเพิ่นว่าให้จ่ายเงินมื้อนี้ ไปแก้อยู่ไสครับ 160 เอาในขอบไป ขอบไปไหน ในขอบไปนะ ขอบขอบทุกแก้ขอบไป สี่เท่าไหร่ละขาย สี่แปด รหัสเขียนใบว่า เออ ว่าใบเดียวกัน สี่เท่าไหร่น่ะ รหัสก็ใบ เพิ่นขายสี่เท่าไหร่ สี่เท่าไหร่เพิ่นขาย 47 ไอ้สี่เก่าบ่ขาย มันขาดทุน มันยังขาดหลายกว่าเก่า โอ้ มันขีดเป็นกิโลบ่ โอ้ มันเหมาตัว ใส่สิไปขอข้อไหน จะไปของพุ่น 47 ร้อยเท่าไหร่สิ เอาน้ำมันร้อย 42 บ่กัน งัวอ่อนกว่านี้ มันแก่เนาะ โอ้ย 19,000 ตัวนี้ บ่เต็มท่วม ตัวผู้ ตัวอยู่แล้ว ความแม่นบ่อยดำ ไว้จะท่วมหน่อย ท่วมหลายผู้ฮู้ดอก ว่าคนก็ห้องหลายกว่านั้น งัวดีนำแน่ 19,000 เนาะ เขาให้ข่อย 19,000 นั่น 19,000 บักไส้เสือหลายๆ แต่แล้วมันก็บ่ย่างดอกงัว อ่ะ พี่น้อง ผมเบิ่งงัวผู้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งถ่าย 22,000 ถ่าย อ่ะ ประมาณนี้ 138 เกือบ 140 ใช่ เท่าไหร่ ฮะ 2,000 เนี่ยไอ้ 20,000 สอง อยู่ ขาย 18,000